Semen pour nou demen. Linite, se leker nou... Ser zabitan Bel Air, mon debout devan ou ozordi koman en zenn, en zanfan nou distrik, en zabitan, me osi en zonm ki krwar ki nepli tan pour nou asiz lebra krwaze, kan nou kapab fer plis ver devlopman e progre nou distrik. Mon dir sa avek tou imilite, akoz mwan, mon pa pratik politik larogans. Mon lapros pour sa eleksyon, se pour kree en latmosfer lape e linite, kot tou zabitan i ava santi li lib pour apros mwan, koz ek mwan, fer en dyalog dan respe. Mon krwar ki en manm elekte i merit kree sa lespas pour annan en konversasyon avek tou zabitan e tou kous nou popilasyon. Koste Seselwa. Mon osi krwar ki pa fodre ki nou koz bokou. Nou merit koz sa ki neseser, ler e kote i neseser. Alors, dan Lasanble Nasyonal, mon annan tou lentansyon defann lentere zabitan Bel Air, akoz sa i neseser. Mon pou osi fer sir nou prop gouvernman i asir bidze neseser pour nou distrik kapab kontinyen bouze e adres bann defi ki zabitan pe fer fas avek. Mon krwar sa ki pli enportan, se pa zis asize dan Lasanble, me pas lo teren e konekte avek zabitan. Sa i lafason ki mwan mon vwar mon leadership dan distrik. Mon'n reste Bel Air ankor pti pti, mon konn Ronny, mon konn tou son bann fanmir. Ronny i en dimoun ki kontan ede, kot i zwenn ou, i pou donn ou en pti pasaz, zanmen i pou kit ou ater. I en bon piti li, mon konn li depi lontan. Sanmenm sa ki pou fer mwan pou vot pour Ronny Volcere, Bel Air. Sa prezidan ki la, i pe gouvern sa pei byen amikal, byen normal, i pa ni an brit, pa ni sovaz, pa ni maltrete, pa ni zoure. Me boper pa pou diriz ou parey ou papa pe diriz ou. Mon krwar koumsa mwan. Akoz trwa kar ditan mon ekoute lo televizyon sa ki pe fer Lasanble. Tou sa ki bon zot zete. Zot pa merite fer sa, si zot pe travay pour Sesel. Be tou sa ki bon ou zete. Son dimoun i mete pour vin minis, ou pran ou zete. Be sa ki pou donn li lanmen travay? Ou dir li taye, apre zot anmar son lipye. Be sa pa bon. Mon demann tou dimoun Bel Air pour vot pour Prezidan Faure e vot pour Ronny Volcere. Konman frer e ser, prezerv nou sou Sesel. E mon pe zis pas en mesaz pour tou bann zabitan Bel Air, pour mon dir ki mwan mon annan sa krwayans dan Msye Ronny Volcere. E mwan, en dimoun ki mon'n konn li personnelman, mon konnen ki i en dimoun ki annan sa bann kalite, sa bann valer pour li kapab fer sa travay. I kontan ed en ta zenn osi. So, mon pe zis dir zot tou, donn li sa tik pour li vin nou MNA. Mon apel Shamad Jafar, en zenn zabitan Bel Air ki pe swiv en degre Liniversite Sesel, ansenyan par profesyon. Mon pare pour donn Ronny Volcere sa sipor dan Bel Air, akoz mon krwar dan li, i en zonm ki kapab. Mon lapel pour bann zenn e tou dimoun dan Bel Air, annou donn li sa sipor, annou koste ansanm, ralye deryer Ronny Volcere, donn li sa vot, donn Danny Faure sa vot pour en meyer Sesel. Linite, vre semen pour nou demen. Mon en zabitan Bel Air, i pou mon premye fwa vin vote dan distrik Bel Air. Me etan mon frekant Ronny depi ler mon konn li, mon war li i en marmay serye, i kapab fer Bel Air avans devan. Bel Air i mank loksizenn. Ronny i kapab pouse met sa loksizenn dan distrik Bel Air. E apre osi i en dimoun ki kontan ede, i en dimoun ki devoue. Vot pour Ronny Volcere, vot pour Msye Danny Faure, koste Sesel. Ser zabitan Bel Air, moman eleksyon i osi moman rann kont. Sa ki'n ganny elekte i dwa nou zabitan en leksplikasyon lo kwa ki i'n fer e ki mannyer sa in enpakte pozitivman lo lavi zabitan. Mon krwar ki tou dimoun dan distrik i annan son kontribisyon pour fer dan progre distrik. Alors, fer mwan konfyans e donn mwan osi sipor. Mon garanti ou pou vwar en diferan lapros.